Laiza TV re guyu kambi na ra cid de nu khai taung so myu so gi yauk yu Hkun Seng Na gi shung ana khyo we mu ce duno khu re lodung cam re ngo za lozo cung phaulang nu do lam khyo ra sung gyo lo za ngai. Ana wu gyo ne lodung cam ma gi gyo khai ra lodung, Putao Lung Sha Yang wa byu gi zo shau wu khe lo ra lodung ye Muse zeyo tho lai ra Kyin San Kyawt mugyo re lo pi do ra lodung cam re sung gyo lo za ngai. Taung mang shang lo gidab KIA asuya dab mu asu 7 dab saung jo go Putao maung Sumpiyang ye Wadab gau i kha gi mum shag khyo sai do lo ra Myan gidab giphung re March 1 ba ne ne sun go yo gu shid se kho me KIA ye KPDF giphung cam lam ba ra akhyo jo ru ngai. Gi gam o laung mu sai do lo ra Myan gidab cam re KIA ye PDF giphung cam lam ba ru mu gi bue bue lo ru ngai mu Myan gidab cam mudung sam pho shid taung yang myi thung do shid yo gu sam se khyau me mu gi bue bue ra jo gu khyo bum lo khyo ra akhyo jo ru ngai. KIA asu 7 dab saung jo go me re February lo sen me mu ai ra jo gu akhyo sai do lo ra Myan gidab cam re KIA ye KPDF cam lam ba ru mu gi bue su mu bue na ru ngai. Cingab bum khyo gi gam o laung na ru mu ana je sho gi bue su mu bue na ru ngai. Lai lo wa February 27 ba ne me re Putao shag khyo lo ra Myan gidab gi gam o dayo je bo ra giphung wa Cingab bum shag gi gam o laung mu sai do lo ra khale me KIA ye KPDF giphung cam lam ba ru mu gi bue mo bue ra akhyo jo ru ngai. Putao jo go taung mang shang le giphung cam re Myan gidab cam gi khai bue su bue na ru ngai mu gi phung phung pho na ru wa lo de khe khu ngai wa ru mu zo shau gu khe khu na akhyo Lung Sha Yang wa byu gi khyo go ba ra. Seyo khyo phung pho na ra Lung Sha Yang wa byu dayo khu na ru ngai. Gai bue ra khyo wa gaung khud khyo chin zo shau cam lo yu ra akhyo jo ngai yang re ayo myo lo ru mu gu khe ra akhyo re Lung Sha Yang wa byu dayo ana re khyo ta ra. Ke ta ko ko se hana ko ngai man nan thi nam tu thi nam tu kem kap ta kem kap ta se pai se na tau ta na pai lai wa pai kam pai ku ni ko sa ta tang mi tang mi pai kam sip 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 na. Kan ti na ma ya kan tu ta lu sa se ke yang nam pa na an tu nam pa ma le ta si ti di ma ni mu ka pai pu ma le na tu di yang pai tu ma. Lung Sha Yang wa gaung khud gi bue bue ra akhyo ma jo ngai ge re gi bue bue lo ra wa Myan gidab cam wa gaung khud khyo am zaung bag zo ra akhyo jo ru mu wa byu damyo wa seyo khyo phung pho gen ru ngai akhyo su mu khu ba yu ra. Zo shau bum thau bi ne dau su te lo ra mu thue cam jo ngai yang re gaung khyo gu khe ru mu abum athau ma go jo ra akhyo Myitkyina ye Putao mo khyo re Lung Sha Yang wa byu damyo gi phung pho na ra akhyo lo byo mung cam sung gyo do ru ngai. Mu myid selin shag Muse jo go zeyo tho lai na ra Kyin San Kyawt mugyo re Laha asuya khyo yang March khe 2 ba ne me mu lo pi do ra akhyo wa byu gi khyo ho ba ra. Ana re khyo zeyo tho lai ra akhyo re Laha asuya khyo yang lo pi do ru wa zeyo cam me modo gumo me Covid na bog cha myo ru mu sam ba lo pi do ru ngai akhyo ho ba ra. Muse ti shag re zeyo tho lai na ra modo gumo byu lam 20 je Covid na bog cha myo ru ngai. Muse jo khung na bog cha myo ra byu je myo lo ra akhyo ho ba ra. Taung mang Lweje mugyo me re ngo myau pha me Covid na bog cha myo ru mu March khe 1 ba ne me sam ba zeyo tho lai ra akhyo re lo pi do ra akhyo jo ru re ho ba ra. Lai lo wa 2021 zen me re Myan mang khud Covid na bog su sho myi sen lo ru mu Laha asuya khyo yang mugyo wa khan khandung cam re pig pig ru re 2021 zen thung lo ge re dan phung phig ra akhyo lo byo mung cam sung gyo do ru ngai. Lo myain lo the khyo lodung ho ru che me dung no wa. Lodung re teng jo na ra mi phu mung naung Alab Yau Yo Hkun Seng Na gi shung.